Bonasera a tuti, mi son al Simon Fratini da Branzac. La mè mòma l'é la Daria, al mè pò l'eva l'Ezio Fratini Manzin e al nòno da part da mòma l'eva al nòno Ettore Tosi. Ëd Tosi, ij sò matai, la nivoda as ciama Daniela Tosi e l'é la Main da Vleix. Al Pirin e la Main. La Main l'é la mia parenta. Da Vleix. Da la part dal pò, a gh'eva al nòno Baldo e al bisnòno, come si chiamava? Devo andare a cercare. Al nòno Baldo l'ha sposà una Bovio. Nòno Baldo e una Bovio. La Bovio as ciameva Severina e l'é nassùa a la Badia. L'eva al 1950 e la nòna Severina l'eva la vòlta visin la festa, përchè a gh'eva ij parent ch'i gnivan a visitela. L'eva dré stiré ël vistì, con un fer da stir, da pòch insì, con la corenta. L'ha ciapà un sarcolon, l'é borlà an tèra e a s'é pì rialzà, l'é mòrta lì. L'eva ël 1950. I son mai cognossù la nòna Severina Bovio, la Badia.